Pigi beli kukis ulang tahun for anak yang bungsu. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Edodo e, so pe lama skali kang kita nyanda barekam-rekam suara bagini di video. Aduh, minta maaf skali for yang ja bauni video kong suka ja badengar-dengar kita pe lala mulu ini. Sedangkan katu ini kali memang diniatkan skali barekam bagini, kalo nyanda, oh reke jadi tamalas akang lagi rupa deng biasa. Nah, kong kembali ke laptop jo ini, torang so siap skali. Ini so mo on the way, ada mo pi beli kukis, kukis cake dang, tart bagitu for kue ulang tahun. Soalnya kita pe anak yang paling bungsu pe ulang tahun katu ni hari kendoon. Ceritanya kong ini video tadi malam dang. So dari jauh-jauh hari katu kita pe bungsu ini ada babilang-bilang mo beli kukis ulang tahun. Tanya-tanya terus ini so bulan apa, so tanggal berapa. Jadi, aduh, ini hari yang ditunggu-tunggu mo pi babli. Kong napa torang so mo bajalang, so mo apa ini depe nama e? Mulai kaluar dari gang, pas ada mo pi babli ini, so lumayan lat kendoon, so jam 9 malam, oh reke. Ini torang mo melewati pos dulu, pos security yang pertama, nanti mo ada lagi pos security di muka, karena itu pos ada dua, napa dia tu kadua. Abis itu langsung napa so jalan raya. Yang mo suka tau ini di daerah mana? Ini di daerah Jati Asih, Bekasi. Kalau ngoni yang pernah iko dari arah mana e? Komsen, Bekasi, mo ka arah Cibubur sana, Cileungsi sana, lewat di sini. Nah, ini tu depe jalang. Dia mo pi lewat akang dari Jati Asih sini, abis itu lewat Jatisari to kalau ndak salah. Pokoknya ke sana, ke sana sampai mo tembus di, bisa tembus Kota Wisata, bisa tembus Cibubur, Cileungsi, pokoknya baku-baku tembus dorang. Kong nyanda dapa rasa ini kita so ada di Grand Galaxy Bekasi, karena tu tampa apa, tu toko kue dang torang mo babli akang kukis ada di Galaxy Bekasi. So maso di depe kawasan Grand Galaxy ini masih rame kendoon, nyanda herang kang karena long weekend lei to. Nah, kong ini torang so di muka depe toko kue, sana sudah palia, kita ndak mo cumu depe merek, biar jo cuma depe video kang. Sebenarnya katu tu toko kue, kue model bagini yang di dekat rumah lumayan banyak, depe brand-brandnya lumayan terkenal, mar ado reke. So bilang tadi ini special request, so dari jauh-jauh hari dia mo suka beli di sini dang tu kukis, jadi iko akang jo katu. Oke deh, mari jo maso ka dalam, sana torang security so buka akang pintu, langsung jo torang maso ka dalam mo pi pili-pili tu kukis. Jadi ini torang ada sekalian refreshing sadiki baputar-putar, iyo to, jadi satu rumah ada iko kendoon. Kong karena dalam rangka special request, jadi ada tanya for yang mo berhut deng depe kaka tercinta tu yang mana tu dorang suka. Jangan sampe torang so bli kong dorang nimau, iyo to. Setelah melewati proses yang lumayan alot, tawar-menawar, akhirnya so dapa pili noh tu mana tu suka. Padahal dari awal kita so tau sih itu jo. Nah, kong napa abis itu kita so mo babayar jo dulu. Bayar katu no, iyo to, nyanda mungkin cuma mo minta. Kita bayar jo dulu ka sana pa dia karena tu kukis le dorang masih mo se sadia dulu. Jadi kita mo batunggu jo dulu ini. Kong nyanda dapa rasa napa torang so di oto so mo bajalan pulang. Ada kelar ini ya, lumayan lah, so jam 10 kurang. Sebenarnya torang ada mo basingga di tampa laeng le, mar adoh, so nyanda baku reke kendoon. Tadi katu kwa pas mo badatang, lumayan da terjebak macet sadiki tu di pintu tol Jati Asih. Adoh, lumayan karena dia mo baputar le to. Kong akhirnya ini torang so sampe ulang di rumah. So mo maso ka dalam karena ni anak-anak so mengeluh, so lala deng manganto. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!